Al-Qudsi, kananna langsung Allata'ala. Nakana Allahu Ta'ala, qala Allahu Ta'ala, "Uhibbu thalathan wa hubbi li thalathin asyaddu." Tallu tau kungai, na iakia tallu tau ta'liwa kungaina. Yang pertama, kata Allah, "Uhibbu ahlas sakha'i wa hubbi lil faqiris sakhiyyi asyaddu." Kucallai, kungai tau laboa. Na iakia kaminang sannaka kungaina punna tau kasi-asi namalabo. Kalenna anne Allata'ala akkana, angkana kungai taua punna laboi, nangai annulunga, nangai assidakkaya, mingka kaminang kungaia punna tau kasi-asi namalabo todonga. Tena ma'ri angkana barang-barang panipassareang jama'ah sekalian nanikana taua malabo. Ikatte tau nia' kemampuanta akkulle antulungi paranta tu nipa'jari, kitulungi paranta, termasukki tau malabo. Kemudian yang kedua, "Wa uhibbul mutawadi'ina wa hubbi lil ghaniyil mutawadi'i asyaddu." Kungai tau appakala'birika. Na iakia kaminang sannaka kungaina punna tau kalumanynyang nappakala'biri. Apa saba'na namasarro nangai Allata'ala punna tau kalumanynyang nappakala'biri? Nasaba' biasana taua, jama'ah sekalian, punna nisaremi sumpaeng kakalumanynyangang ri Allata'ala, biasani kodong takkaluppa. Natenamo kodong sangga-sanggana appa'ri-pa'risi' tu kasi-asia. Iami anne saba'na nangai Karaeng Allata'ala punna tau kalumanynyang natenaja natampo. Kemudian yang ketiga kata Allah, "Wa uhibbut ta'ibina, wa hubbi lisabbit ta'ibi asyaddu." Kungai tau tobaka, na iakia kaminang sannaka kungaina punna tau rungka, yareka na tau lolo inja umuru'na natoba'mo. Jama'ah yang sama berbahagia, tantuna anrinniki pahang ngaseng angkana anjo punna lolo inji umuruka, ma'nassa gassing inji pitu rua. Na iakia gassing tokki anggaukang dosa. Iami anne nangai Karaeng Allata'ala punna anak muda injipi taua lolo inji umuru'na natoba'mo mange ri Allah Ta'ala. Teaki ma'ring angkana, "Toapa nakke deh, nampa erokka anggaukang passuroang." Bahkan nia' tongka antamaki lalanganna bulang Rumallang anne, iapa sumpaeng naboe songko'na, ia lambu-lambuanga rawanganna ranjanna punna rumallangi. Mudah-mudahan nia' marasa anrinni. Nasaba' percumai sare punna ceramah, na tenapa pole marasa taua. Jadi mudah-mudahan punna nia' tersinggung, alhamdulillah. Punna ikatte memang tonja nataba. Nampa naboya songko'na ia lambu-lambuanga rawanganna ranjanna punna rumallammi. Nia' tong sumpae nakana, "Toapa nakke naperbanggaukang passuroang." Tenapa apa tau le'ba' sijanji Allata'ala mengenai umuru'na angkana toapa nampa mate. Ikatte pole anne rupa taua, rupa tauki. Nia' se're kitta anrampei angkana, angngapa naniarengki rupa tau? Nasaba' appa assala' kajarianta angkana waddu, waddi, manni, manikang, butta, je'ne', pepe', anging. Rua anjoeng sipa' olo-olo, rua anjoeng sipa' tau, asse're ri katte nanikana rupa tauki. Iami anjo nakana riolo tu panritaya, "Apa-apa ero' nupakkaramulangana, punna erokko pakkaramula, pattompoki rung sipa' taunu." Nasaba' rupa tauki. Jamaah yang sama berbahagia, ammillanna matanta accini'na dosa, a'jappaki allangngereki ngaseng dosa, takkimbolongi lalanna, jari parannuki toba'. At-taibu minaz zambi kama la zamba lahu. Na ia tau tobaka battu ri dosa-dosana le'baka nagaukang, singkammai tau tenaya apa-apa dosana. Ngapai jamaah sekalian, kamma anjo? Nasaba' ikatte sitojenna penceramaya manna sike'de', jadi kamanna tappinrang anunna bagena. Nasaba' kukamallakkangi nia' amma tallu ka'doro'. Ka'doro'mi kacikoroka, ka'doro' lappakkanga, ka'doro' tommi la'binna pappabukaya sumpai. Kabe lanjuki, di'? Lanjut, lanjut, lanjut. Ikatte baji', ka rawa jaki. Jamaah yang sama berbahagia. Kemudian nakana Allah Ta'ala, "وأبغض ثلاثا وبغضي لثلاث أشر," nia' tallu tau kucecce, tallu tau kucecce, tallu tau kucalla. Na iakia nia' tallu tau ta'liwa kucallana. Yang pertama kata Allah, "وأبغض البخلاء وبغضي للغني البخيل أشر." Kucallai tau sekkeka, na iakia kaminang sannaka kucallana, punna tau kalumanynyang nasanna sekke'na. Nia' anjo ana'-ana' umur 10 tahun, ya, kira-kira umur 10 tahun, jamaah sekalian. Nia' doi'na 10.000, tiba-tiba lanynyaki 1.000. Angngarruki anne lapung ana' lanynya' doi'na 1.000 rupiah. Nakanamo amma'na, "Eh, Na', ngapa nungngarru' kamma?" Nakana, "Doikku, Ma'." "Ngapa nulanynyaki? Eh, kong mari mako ngarru', ammantammako. Anne doe' 2.000 sambenna anjo 1.000-a." 2.000 nisareki ri amma'na. Ternyata anne lapung ana' pira angngarruki, nisare doe' ri amma'na sambenna anjo 1.000-a lanynyaka. Angngarruki lapung ana' pira sanna' batara ngarru', apa nakana lapung ana'? "Ka'de' tena nalanynya' doikku, gannaki 12.000." Jadi, ini nikanaya tau sekke, sitojenna orang yang sering-sering menghitung-hitung harta bendanya, tau lompo reke, kikkiri' dongko'na, paru' gallang battanna, paku jambatan cikoro'na, cilaka paia. Nampa ia tong heba'na jamaah sekalian, punna tau sekke pasti siballaki ngoaya. Punna tau ngoa pasti sekkeki. Punna tau sekke pasti ngoai. Nassami injo. Siballaki. Kemudian yang kedua kata Allah, "وأبغض المتكبرين وبغضي للفقير المتكبر أشر." Kucallai tau tampoa, na iakia kaminang sannaka kucallana, punna tau kasi-asi naliwa' tampona. Ah, anne tong kammaya. Ia tompa kasi-asi, ia tompa liwa' tampona. Apa nakana? "Biar miskin, yang penting sombong." Cilaka. Kibodoi dalle'ta. Nassami. Ia tompa kasi-asi, ia tompa liwa' tampona, borrona, gampunna, eh, Karaeng. Kibodoi dalleka punna kamma anjo tu aseng. Sitinangi ikatte tu kasi-asia appaka punna kale. Barakkamma ia pada nakamaseangki Allah Ta'ala, kamma ia tompa parang rupa tau. Kemudian yang ketiga kata Allah, yang terakhir. Saba' bella tongi ballaka jamaah sekalian. Yang terakhir, iami antu nakana Allah Ta'ala, "وأبغض الفسوق وبغضي للشيخ الفاسق أشر." Kucallai tau fasika, tau kaindi-indika. Na iakia kaminang sannaka kucallana, punna tau toa na kaindi-indi. Is'al, issengi alem. Jamaah yang sama berbahagia. Jadi, iami anne kurapi kupabattuangki ilalanganna anne kesempatanga. Nia' maki anne ilalanganna anne bangngi maka appa'na Rumallang. Nia' kananna Nabita, "من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران." Inai-nai tau rannu, karena battuna anjo bulan Rumallanga, niharamkangi ri Allah Ta'ala ri pepe'na naraka. Rannuta anrinni ambattuangi, eroki anggaukang sangkarupa amala ilalanganna anjo bulan Rumallanga. Jadi, nasaba' nipahami angkana nipa'lappi-lappi appalanna ri tau niaka anggaukang kabajikan ilalanna anjo Rumallanga. Tiai rannuna pabalu kanre gawaya punna antamai Rumallanga. Jari nakututu'mi nasaba' pappasang, rua pasukkara' boyanna. Yang pertama, pa'barang-barangang kabattuang kahallallanna, sumber halalnya itu harta benda yang kita dapatkan, dan yang kedua ialah sahabat sejati atau sahabat atau tojeng-tojeng. Anjo sukkara' boyanna. Jadi kammami anjo jamaah sekalian, jika ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam laci. Jika ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Hati-hati dengan hati, banyak hati yang menyakiti hati. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.